Awle, vawiin hi Thawhlehni, April ni 7, kum 2026 a ni a. Vawiin chu ngai te tein hei Kangvar lamah kan kal leh dawn a. Tichuan, helai bial bawr te hi, hei thlam hi a lo awm ṭeuh tawh mai, helai bawrah hian tawntirh hnaih lamah kan kal dawn a ni. Kan fang thuak thuak ang a, helaiah hian Pi Hlumami te thlam a awm a, Pu Saikhuma te thlam a awm a. Helaiah hian Pu Rosema, Pu Larau hian thlam a sa tawh bawk a. A lo rel mek a, chuan a piah sawn a inrel a, thlang deuhah sawn thlam a lo awm tawh bawk a. Tiang chuan helai bawr bial te hi, saw ti lai Pu Thansang te thlam te nen sawn kan va tlawh kual zuai dawn a ni. Thlam sak puitlin tawhna mual bik helai tawntirh bawr hi a ni a. Kan fang thuak thuak dawn a ni. Tichuan kan channel te min lo subscribe leh min lo share darhsak zel turin kan insawm nawn leh a. Video hmuhnawm tak tak kan rawn chhawp chhuak zel dawn a ni. Ti hian kan lut phei dawn a ni. Helai aṭang hian kan la lut phei ngai chiah lo a. A bul ṭhut te aṭang hian vawiin chu kan tilang phei dawn a ni. Ti hian kumina Biate-ina kan lo pui hmun tur ram chin a chu ni ta a. Chhak lamah hian hmasa berah Pi Hlumami, Zawlbuk veng hnuai Pu Lawmsanga te an thlam a lo lang a, barrel sen awmna hi a ni a. A chhakah hian kan sawi tawh fo, Pu Saikhuma te, Pi Mahei te kha an awm a ni. Tichuan, he lam hi chu, a in lam hi, ti hian nikum lam chul kha a ni tawh mai a. Helai kawr aṭang hian he lam ram lam zawng hi kumina Biate-ina kan lo pui hmun tur chu a ni a. Kan video hmasa te pawh saw ti lai te sawn kan kal vek tawhna kha a ni a, amaherawhchu helai tawntirh bawr leh thlam hi a zawng zawngin an la sa lo va. He lam, in lam hnaih lampang nei ho hian thlam hi an puitlin tawh hlawm a, chu chu kan en kual chak a, thlam hi kan tlawh den den hlawm dawn a ni vawiin chu. Hei hi kumin Biate lo pui hmun tura thlam nei hmasa ber te zinga mi pahnih an ni. A hnai zawk hi Pi Hlumami te, a chhak zawk Pu Saikhuma. An nei hma khawp mai thlam hi. An rel thuai thuai a. Pum thut mai a ni, chutiang chuan. Tichuan, engpawh ni se, ti hian, helai a bul ṭhut te aṭang hian kan kal ṭan ang a, helai Pu Asanga thlam bawr aṭang hian kan fang kual dawn nia. Thlam hi an puitlin hlawm tawh a, ti hianin kan va tlawh kual dawn a ni. Biate-ah tu nge thlam nei lian ber kan zawng dawn a ni vawiin aṭangin. Nakinah a result kan puang ang, kan kal leh zel ang a. Saw lamah te pawh thlam hi an sa zo tak tak sela. Biate-ah kuminah tu nge thlam nei lian ṭha ber tih kha kan zawng dawn a ni. Hei, Pu Asanga thlam a ni a. Khulai thlanga mi khu chu tomato an kui a. Heng lai a hnai vai kawng thlang ho zawng zawng leh kawng chhak heng zawng zawng hi tomato hmun vek tur a ni. Tomato an ching vek dawn heng ho hian. Nakinah an rah tak tak sela hmuhnawm dawn viau a ni. Aw, khulai thlam a chung rangva khu, tah khuan kan zu chhuk thla hmasa ber ang. Chumi zawhah kan let chho leh ang a, Pu Pahlir thlam kan pan chho dawn ni aw. Helai hian Pu Roseman thlam a rel mek a, chhuat a nei a, bang leh chung a la nei lo a ni. Pu Rosema thlam rel mek a ni a, a sa zo ṭep a, mahse chung a la nei lo ni, bang te, chhuat erawh chu nei a. Tiang chuan a inruahman ve mek, ani pawh sa zo ve ṭep tawh a ni. Helai hian tomato ban tur, a pek tur te a inruahman nasa tawh khawp mai a, thlangah Pu Asanga ten an dah ṭeuh bawk a. Chutiang chuan saw lai saw motor a rawn tlan phei a, a rawn feh haw hi a rawn phei ṭan tawh nge a ni. Chawhnu lamah kan kal a vawiin chu. Pu Asanga thlamah hian kan lut thla lawk ang. Ek in pawh nei ṭha e. Khu khu Phurlian ram an ti a ni. Pawimawh khawp mai. Phurlian ram awmna hmun a ni helai hi, bawr hi maw. Saw lai sawn pickup a rawn tlan a, han tlan zo lawk sela, kan kal ang. Ka naupa Lungmuana a ni tlat mai. An haw tawh dawn te pawh a ni maithei ni hei. Bye bye, bye bye. Bye bye ngei ngei tur. Pu Asanga thlam kan en lawk dawn a ni. An feh lo va. Amaherawhchu thlam hi hmanniah kan kal hmasak khan an nupa khan an lo rel a. Hei, an sa thiam ve khawp mai anni nupa hi. Lo ding luah tawh mai thlam hi maw. Kan bel chiang chak hrim hrim a, an kawngka do khu kan la dawn a ni, kan la ang a, a chhung kan en kual hrim hrim ang. Hei hi Damdawiin vengpa Pu Asanga, Pu Lalsangliana Kawlni thlam a nih hi. Kawngka dona kan la ang a, anni hi kum dangah pawh thlam hi an nei rinawm ve ṭhin hrim hrim a, an uluk em em bawk a. Hei, sawhthing saw lamah sawn an lo dah a. A ri thlap mai, he lam hi. Kinah chuan mut nan te pawh an hmang dawn a nih hmel a, he lam hi room tur a ni a. Hei, an thlam kawtah hian lungpui lian pui mai a awm a hei hi. Pi Vanrovin, an nu khan, lungte len hunah, ramriah hunah, tah hian kan pa nen guitar-in kan zai ang a ti a ni. Ropui khawp mai. Lunglenna tur, lunglen inhnemna tur lungpui an ni nupa hian an nei ṭha khawp mai. Leilung hausakna an dawng lian ṭha khawp mai hei. Tichuan, hei hi an bual in tur a ni a. La thar ṭha khawp mai hei, engmah bal hi la awm lo a ni. Tah hian tui erawh chu khat tawh a, nizan lamah ruah a sur a. Tui dawn hi hei hotupa hian ti fel fai thlap thlap khawp mai, tah hian hetah barrel-ah hei a rawn haw lut per per mai dawn a ni. Li pum mai hei khat ṭha khawp mai. Inbual pahin hei ral lehlam pawh an thlir thei dawn a ni. Pu Asanga tah hian an inbual ang a, faifuk rat rat pahin. Favang chho velah chuan Pu Tlana te khu khu an ri a nia. Lehlamah, saw lamah sawn an lunglen an hnem kual vel dawn a ni hi. Inbual in pawh hawi vel a nuam a, thawveng ṭha khawp mai a. An ni hian tomato bawk an ching dawn a. Khutah khuan lian pui maiin in an sa a, an kui mek a, an ngai chang a ni. Khu an tomato kui a nia. Zu chhuk thlen a châkawm khawp mai, maro chu hun a chep ṭhin si a, kan chhuk lo leh phawt mai ang a. Nakinah ai chiang zawk te pawn hmuh dan te la awm mai thei a ni. Saw, hmanni kan kal hmasak khan ka kal châk em em na ni a, he lai mual aṭang hian chhuk thlak a ngai a. Saw saw, Pu Tlana Dinthar Veng, ka nu Tlangi te niin ka hria. Ka lo hre sual a nih chuan min lo hrethiam sela. An sawi danin Pu Tlana Dinthar Veng niin a hriat a, a piah saw lai thlam lo lang deuh a mual, a tlâng taka tlem thlam chung lo lang saw. Saw erawh chu, saw chu kan la bel chian loh vangin kan la hre chiah lo a. Saw lai saw ka thlen thlak châk em em na ni tawh a. Maro chu vawiinah chuan hun a la awm lo leh phawt a ngai la. Nakinah saw lai saw kan la thlur bing ang a. Anmahni pawh saw an do thap mai a, an feh lem lo a vawiin hi. Chuan, engpawh ni se, Pu Asanga thlam hi kan en kual ang a chhung hi. Chuan chhak lamah kan chho chhunzawm mai dawn nia. Tihian, hei hi, Pu Asanga te nupa Pi Vanrovi nena an sak a ni a. Ṭha khawp mai a, bungbel engkim an lo rem vek tawh a hei. Mahse hei, eng nge ni, hriatthiam loh thil a awm tlat. Helai hian, pipu mi hei hi? An ni hi, e khai. Hei hi eng nge awmzia? En lawk teh ang. Pipu a ni hi, tah hian an nupain uai chhuak dawn tihna maw le hei. Ni tla tur thlir pahin uai dawn a ni hetah hian. A va ṭha reuh e. A lawm nan kan uai chhin ang aw. Chuan kan kal ang. Pu Asanga te thlamah hian hei, kan vawi khat hmuhna a nia thlam hi. Aw, helai hian kan ṭhu law law nge lawkin a, an lang fiah deuh ang. Hmun dangah kan kal tam dawn lo vawiin chu, thlam ringawt hi kan en lawk dawn a, thlam sa ho, thlam sa zo ho bik hi. Pu Asanga thlamah kan kal hmasa ber a, engtin nge kan tih ang? Kum dangah pawh kan kal ṭhin a, kan la hmu chiah lo kei chuan, hmun dang an lo ti tawh nge ka hre lo a. Pipu an lo nei ni, ni chuan maw? Pipu uaina an nei a. Hei hi, nakinah an chauh hunah, taksa chau lutuk a tihdam nan tah hian lungleng takin faifuk pahin nupain uai chhuak dawn nge ni. Tiang chuan lo ruahman a ni ang hei. Pipu kan hmu tlat mai a ni chu chu. A lawm nan kan uai lawk dawn a. Thlam an nei nuam khawp mai. Nakinah kan tlawh leh ang. Kan uai chhe lo hlauh a, min hau lo turah ngai ang aw. Ngai ang chin kan dah ang a. Chuan kawngka ngai ang chin kan do vang a. Kan kalsan vang vang ang he thlam hi. Tihianin chhak lamah hian kan chho vang a. Kawma Muana te thlam khi kan pan chho vang. Khilai hian kan chho ve leh zawk dawn a ni. Khi Kawma Muana te, Bazar Veng, Upa Hlira, Upa Hlira Bazar Veng pa te, chu mi te an pafa hova thlam an sak a ni a. A chhakah khian bag te a inzar tlat mai khi, khi tomato kuina pawh a ni zawk mai thei a. Han thleng chho ila chiang mai turah ngai ila. Khi khi engpawh ni se, Upa Hlira te thlam a ni. Kan u ngawih ngawih Uma Muana te thlam a nih chu. Aw, khi kham pawh, an ni pawh kham thlir tur an nei ṭha dawn khawp mai, chhak lawkah hian kham a inphan phei nuaih mai maw. Kan chung hi Biate chuan Mawngkanga Chulzawl kan ti a, a ram hming ve a ni a, hei hi tun hma aṭangin Mawngkanga Chulzawl a ni. Hei, helai ruam, ruam rei thla hetia tlanga, hetia awm thla hi. Heng lai hi Mawngkanga Chulzawl a ni a, Mawngkanga Chulzawl hnuai phei vel hi, heng lai mual hi, kuminah lo tur atan an ṭheh a, kan han inzar pharh leh hlawm a ni. Kawngpui chung maiah hian lawn chho a ngai an ni pawh hi. Kan chho par par mai ang, helai hian kan kal hmasak kha chuan kawng mumal kha a la awm vak lo va. Mahse, mangten lo khawh fai a, an lo feh reng bawk a. Kawng pawh a lo bel ta khawp mai. Helai thlang zawk hi kawng ruh hlui a nih hi, tah hian. An ni erawh hi chuan kal chho mai ni hi kawng an siam chawp a. Tah hian vaimim lo ṭiak tawh a, a chhakah deuh pawh khian, khi laiah khian vaimim an lo ṭiak ṭan der tawh mai. He laiah hian hei, saw lamah te pawh sawn vaimim an ni chu nei ṭiak der tawh mai a. Chho ve leh phawt ila. Hei, Kawma Muana te thlam hi an sa nuam thei phian, nikum khanin khitah cross hnuai lamah khaw chhung ep lam siah khan an nei tawh a. Tunah pawh hian an thlam sak reng reng hi a ri khap zel a ni. Helai hian, he lam hi a luhka lam, thlam kai ṭen lam kha a ni ta a. Tichuan, hei, kuminah chuan hmun hnihah luhna tur an siam tlat mai a, helai hian leilawn an siam a, he lamah hian bun pawn he lam aṭang hian an lawn chho zel mai dawn tihna a ni. Ṭha khawp mai hei, kan lawn chho chhin ang. Kan vawi khat hmuhna a ni. Kawmchar lam aṭangin a luh theih tlat mai dawn a ni. Ni tapchhak pawh an nei zau ṭha dawn khawp mai a. A bu ang thlap hi ni zel mai a ni chu maw. Thlam sak an thiam khawp mai. He lam hi mutna tur a ni a, hei tapchhak zawl leh an chhung khatah an la ngai chang mek a. Tichuan, helai aṭang hian kan en ang. Hei thlam hi Pu Pahlira thlam, Bazar Vengpa Pu Pahlira thlam a ni hi. An sa ṭha khawp mai, helai hian ri an kham chho a hei. Helai hian chhungkua engzat nge awm dawn ni. Chuan, helai hian hei mai lo ṭiak a, mai an tuh ṭiak leh tlat tawh mai. Tah hian tomato, kan kal hmasak khan saw lai mi saw a lo awm tawh a, helai hi mumal zawkin an lo siam a hei. Tomato an nei ṭiak ṭha tawh khawp mai ni pawh. Khilai hian ka ṭhianpa lo duty a khi, eng nge a ni. Hian ka ṭhianpa lo duty tlat mai a. Eng nge in tih a? Hei hi ka ṭhianpa a ni a. Ka hming ang chiah a lo nei ve a ni. Ka hming ang chiah a lo nei a hei. I nu nen a min feh. Khi. Chuan hemi Pu Pahlira te nen hian inri tihna. A chung lampang hi nei ve dawn ni maw? Tui va haw ṭha ve, khawi mi nge? Khi tlai thei hi si awm a. E, in va van nei dawn ve, kumin chu tiraw. Nikumah kan nghei bawk a. Tukum chu ṭha ve deuh tawh ang chi. Nikumah in nghei bawk, kumin chu hnianghnar tawkin hmang thei dawn a nih kha. A haw ṭha khawp mai. Si awm a, si den ve deuh hlek maw. Helai zawlah hian maw. A nuam. Kan chho ve leh chin ang khilai hian. Ka nu chan, i chau em? Chau lo. I ṭhut dan aṭang hai chau nge chau lo aw ka rawn ti a maw? Ka sawk tawh ni hi. Sente khian be rawh hi, a tomato kui te khian ti rawh. Ai, nangmah khan ni kan biak duh. Keimah chu ka duh lo. Nikumah khan maw? Aw. Kan lo pawh ni lo. Khawi lai nge in neih dawn? Khi a awih lai khi. Lai bawr te hi leipui ang deuh nge? Leipui ang deuh lo ve. Sawhthing hmun tur ni hi. Sawhthing hmun hlauh maw? Aw. Hei nangmah hi tomato ching ve tur mi? Hei, Sente tomato ching ve tur mi. Khu khu hawk tho si a. Aw, khu tah khawn a ti. An ti kawp dawn. Helai chho hi lo khi keini chu. Thlam chak kan dahna chin khi. Nangni chuanin khiti lai vel hi. Aw, a awih chin. In nei dawn a awih chin khi. Aw. Ka nu Chhani te hianin khiti lai awih pang dep bawr khi an nei dawn a ni kumin chu. Khilai khian bur ngar ngar dawn a. Kawng a kham lo ting ting. Aw, kawng kham lo ni mai. Hei, sawhthing kan thiar lo. Inring rengin an awm dawn nih chu, kumin chu. Thlam chak leh sawhthing kan thiar a. Kan hah lutuk lo. A ni chu. Khu khuan lungphur a kai a. Hei, inbual, inbual. Khu i fapa khuan nikumah tui kan hnianghnar lo lutuk a, kumin chu kan hnianghnar dawn a, a nuam dawn e a lo ti a. E, a dik chiah. Aw, a nuam dawn. Khi kan lo lo tawk hian kan thlah lo. A ṭha lutuk ringawt. Tui thlamah kan peng a ni. Helai mi hi Kosen te tomato kui tho maw? E. Chuan puti lai mi nen khuan. Aw. E. Khu khuan thlamah ni. Hausa dawn tlat mai Kosen te pawh maw. Hausak a tum lutuk, aw. A ṭang tlat kumin chu. Saw lamah sawn a la nei bawk sawhthing. A ni chu. E, unaupa a lo inbual. Ho, hai, hei, hei, ho. Hei, hei, hei. Hei, Kosen te hi, kumin chu hausak hi tum lutuk a. Tomato hi duat riau a ni. Hei, tomato nakinah an ching ang a, a ban tur te a lo nei lawk diam tawh thlam kawtah hian. Tunah pawh hian hei, tui pe hliau hliau reng mai ni tawhin a vil hneh dawn khawp mai a ni hi, rapthlak takin. Tomato a ni tawp dawn kumin chu. Thlam an nei nuam dawn si hei. Kawngpuiah kan chhuk thla leh chiah a, Pu Thansanga thlam saw kan va pan nal nal dawn ni hei. A, vah ke kal ralah chuan a va piah ve phian a, mahse, inthleng thuai tur a ngai ang. Hei, helai hi Upa Hlir te thlam zawn kha a nia. Thing hi kang zo teuh khawp mai hei. Kak tuai mai a ni. Tichuan hei kan dinna thlang deuh chiah hian, kawng thlangah hian thlam ṭha em em mai, a chung a rangva, bang pawh a rangva ni bawk, chutiang chu lo ding a. Hei hi Vengthar Upa Tea niin an sawi a, a dik em dik lo chu kan hre pha chiah lo a, anmahni an awm bawk si lo a. Hei thlam a ṭha khawp mai helai mi pawh hi. Chhak lam kan hawi chho leh a, hei, Pu Siammawia te nupa, mang an lo la khawh a, an lo la ṭul khawp mai khi, kan hotupa pawh. Khi khi an thlam a ni a, Pu Siammawia te. Helai kawng chhak hi kumin an lo tur a nih hmel tlat mai hei. Mang pawh an lo khawh fai hneh tawh khawp mai a, piah chiah hi kawr ruam kha a ni a. Helai kawrah hian tui a awm a. Nalh lutuk khi. Khi lai khi Pu Siammawi te nupa. A bye bye thei nia, lo bye bye zel ru le. Aw. Anni hian mang an khawh a hei. An piah mi khian thlam an thlam sak a ni. Thlam an nei ṭha khawp mai khi. Lai hian tui a haw ṭha khawp mai a, hman zanah, nizan te, zan hmasa te ruah kha a sur ṭha bawk a hei. Mahni kan kal hmasak ai khan tui hi a haw ṭha tawh zawk a ni. Ṭha khawp mai hei. Khilai Sawntlung pawng chhakah khian thlam lian pui mai la sak zo lo hi awm a, khi khi tute thlam nge ni tih kan la hre thei lo a. Nakinah a neituten fe hunah te emaw, hun remchangah kan kal leh hunah kan la bel chiang turah ngai ila, khilai khi a lian ṭha dawn khawp mai khi, khi thlen chhoh pawh chak awm khawp mai. Ti hianin Pu Thansanga te leh Nu Zai te thlam bulah kan awm a, helam hi a khawchhung ep lam, tuna kan pheina lam kha a ni ta. Helam hi Pu Thansanga te mang an lo khawhna lai bawr vel kha a ni ta, heng lai thler chho vel hi. Lai hi mahni a Pu Thansanga te chhungkua mang an lo khawh suau suauna lai vel kha a ni. An lo ching fel hneh tawh khawp mai hei. Thlaichi pawh an thlak a. A chhungah hian tunlai chu han pal bawrh bawrh hi hrehawm ṭan a, thlaichi hin thlak tawh vang hianin tei luh vel pawh fimkhur a ngai chho ṭan deuh tlat a ni tawh a. Helai hian ri an lo kham a. Hei thler khatah hian chhungkaw hnih thum bawr vel hi tlem tê tê han insah thlak ang hi a awm deuh duah ṭhin avang hian thingtlang lo lamah hi chuan han kal deuh viau phawt loh chuanin a tu ten nge heng lai bawr hi nei tih hi hriat hi a har ve khawp mai a, mahse, nakinah a la chiang zel turah ngai ila. Hei hi Pu Thansanga te thlam a ni a, mahni a, hei, an office-na hmun tur hi ko chhana khan lo sa a, fapa khan ni pawh uluk khawp mai a. He lam hi Phurlian ram bawk chu ni. Ṭha em em a. Pu Thansanga thlam a ni a. Mahni helai bawrah hian cha khan hal nasa khawp mai a. Mai te pawh an tuh a, changkha te thlai hrang hrang. Vaimim te pawh an tuh a ni, helai hian a ṭiak a, vaimim ṭiak te pawh a awm a, hei helai kawngkam maiah pawh hian. Hei helai hi. Nakinah vaimim te pawh i hawn dawn nia an tia, mahse ngai lo ka tia keiman. Anmahni chhungkua hi an thil phal em em a. Chutiang chu a mi helaia an lo tlawhtu te ang te hi, chawhmeh ilo te hi an han pe zung zung ṭhin a, chang hin hre ṭhin khawp mai Pu Thansanga te chhung hi. Chutiang chu an dinhmun a ni, an fak awm khawp mai. Min ngai lo ve kan tih pawh hian pek luih hi min tum ṭan ṭan zel mai a, an fak awm tak zet a ni. Tichuan, saw lai sawn ri sawn kham chho va, chhungkaw dangin khi lai, helai leh lampang, ding lampang hi, in lampang hi an nei tih chiang a. Helai thlam lianpui rel kha ni ta a. Khi lai kham hnuai bawr hi chu Pu Peka lo tur kha nia, khi lai khi Mualvengpa Pu Peka. Tichuan, a hnuai Pu Thansangan thlam a rawn sa ut mai a, a piah hian Pu Nema Bawkveng, anni hian thlam an sa bawk tawh a. A piah lamah saw chuan an la puitlin hlawm lo a, deuhin a thlam hi an la rel a. A chung te pawh la nei lo ni ṭhenkhat chuan. Chuan khi lai khian thlam bang a nei tawh, chung erawh chu la nei lo a. Sak zawh ṭep pawh awm khi lai khian, kan en lawk ang. Khi lai chhip a mi khi an sa zo teuh khawp mai, chung a la nei lo a. Tih loh chu a nei deuh vek tawh a ni khi. Khi lai khi. Lai thlam saw. Nichina chhak lam aṭanga kan zu hmuh kha a ni ta. An sa fel fai thiam khawp mai saw pawh saw. Saw chu la nuam dawn nakinah a rinawm khawp mai a. Tam zawk saw chu rangva hmang deuh vek a ni saw. Saw mi inbualna tur bawr vel leh thlam namthlak bawr velah sawn dap a hmang a ni mai a, tih loh chu. Sa a nalh khawp mai ni pawh. Tikhan, heng lai thlam sak den den ho chu kan fang phei a. Kumin kum 2026 Biate an lo pui hmun tura thlam nei hmasa pawl kha an fang thuak thuak a. Helai hian Pu Thansanga thlam kha a lo lang a, Pu Thansanga thlam piah hian Pu Nema thlam a lo lang fiah khawp mai a. Khi khi Pu Nema, Pu TK te thlam tur a ni a, nghak tê tê. A chhakah khian khi thlam rel mek a awm a, khi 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 ta khi an la thawk a. Khi khi tu thlam tur nge ni dawn ni khi, a han chhak deuh kan hmu pha bawk si lo a, nakinah. Hei, kawng hi an sial chho zui mai a, thlam sirah hian, ti hian kawng hi kal chho a. Nakinah la zawh chho turah te pawh in ngai ang. Tikhan, a ram lampang hi chu kan va thleng phei rih lo ang a. Video hmasa kan va kal pheina lam kha ni ta saw lam saw. Helai Pu TK te lo chin turah hian kan tawpsan rih phawt ang a. Hemi kan hawi let a, he lampang hi a in lampang, tawn tirh lampang kha ni ta a. Tichuan, kan let phei leh tawh mai ang chu. Helai hi kan han fanna chhan pawh thlam hi an sa zo deuh vek hlawm tawh a, tam zawk hian helai tawn tirh lamah hian. Kan hmu chak a, thlam sak te. Chuvang chuan kan han kal leh rum rum a ni vawiin chu, thaw leh ni a. Bye bye. Bye bye.